I can't understand one thing in my life. Aññí ekkán jinís añár laif ot sirif nobuzí dé, maincé kiyólla problem ore engori dhoóñra? Maincé kiyólla problem ore engori dhoóñra? Problem hoóde híin fottí uggwá morotfuaindór laif ot mazé aibó ar zaibó. Hás gorí yían buzá bolla dé asé, aññí ekkán enar mazé hagos di, hagos sán ore só. Mazé uggwá fúra asé. Onora hagos sán bála gorí só, hagos sánor mazé ki dekór só. Óitoba tuñí hagos sánor mazé uggwá fúra dekó dé noó, hagos sánor mazé ekkán fúra dekó dé noó, só hagos sánor mazé guñça cáda, mazé ekká dé ki, cúde uggwá fúra. Maincé dé asé cúde fúra uwá saibó dé. Maincé dé asé cúde fúra uwá deké dé, tuñí yían kiyólla nodekór, sairó dhakóttu cáda noó né, cúde fúra uwá dekíle óibo né ki? Fúra uwá óile dé añár laif ot mazé problem. Maincé dé asé, zenne ki hála dag ibá cúndor gorí dahá za, problem ore dé asé maincé héngori saá noó. Sairó dhakóttu dé cáda, tuáñttu dé cúde ekkán icára mazé dag laiggé dé, yían, yíanor uzu fokas goríle óibo né ki? Tuáñr cómot zodi yíanor uzu báfile óibo né ki? Cúde sairó dhakóttu cáda asé dé, yíanor uzu kiyólla nobáfo tuñí? Tuáñr laif óile dé hábas yíanor dhikká. Ziyán né ki problem asé, yían cúde mazót zibá né ki fúra asé, fúrar dhikká dé. Problem hoóde híin aibó, uddúa zaibó. Tuáñttu ze problem híinolla bóli edún depression ot zai foribó, añáttu asé añár laif céc ói giyé félaibo, yían nobuijjó. Problem yían asté asté buzí zaibogói, yían asté asté buzí zaibogói, yían asté asté buzí zaibogói. Problem pressure tuáñr laif hottúra sosai, hábas sán uzu cúndor gorí sosai. Hábas sán uzu cúndor gorí sailé tuñí buzí faribá. Problem hoóde híin kissú noó. Ar ei ze pressure ekkán probleme saá dé kissú fuain direct dóngco ói zagói. Aññí ze problem enáttu uçí nofarim félla, aññí ki goittám? Noó, problem yíanolla tuñí face gorí só. Face goillé hámaká solution ekkán bair óibo. Fottí ekkán problem mazé fottí ekkán solution asé, fottí ekkán question mazé fottí ekkán answer asé. Tuáñra hé dur ki ói no zaigói problem. Probleme maincóre strong goré dé. Probleme maincóre strong goré dé, maincóre weakness banai félai dé noó. Kiyólla cúñço cúñço problemor zoriya dé asé, edún depression fori zagói dé? Tuñí sámme giyói dé híin loiyaré báfi báfi tuáñr future noctho goillé óibo né ki? Tuñí ze sámme kissú búl goijjó híin dé asé báfi báfi aré tuáñr zodi future noctho goillé óibo né ki? Óitoba háilla goijjó dé ham ekkán yíanolla báfi báfi, aibó dé háillar hammán ki gorí félo? Noctho gorí félo, yían noó. That's not life. Confidence rakó, problem lla face goró. Problem sára duniyar mazé honikka ki ói faijjé dé nái, successful manúic ói faijjé dé nái. Óitoba tuáñr mind ot yían aibár, aññí ki goijjám, añáttu edún ki asé, deep tokkol asé, mane edún fos tokkol asé, aññí híin dé asé fúzi aré kengori successful manúic boni farim? Noó. Tuñí faribá, tuáñr confidence loiyaré tuñí ki goró? Tuáñr confidence loiyaré tuñí muúmikká zai só, incálla hámaká tuñí faribá. Ar fúañti fúañti yían ó mone raikó, tuñí ze hammán né ki ehón goró, hammán uzu fokas do, cúde yían loiyaré ki goríba dé? Oinno zone ze ki gorér híin loiyaré matá nogamaiyó, ar dé asé tuáñr past ot mazé ki goijjíla híin loiyaré matá nogamaiyó. Háilla goijjó dé ham yíanolla báfi aré aibó dé háillar ham noctho nogoijjó. Oke, aijjar video uwá eddúr, video uwá zodi fosón lage dé óile oboicce añár channel uwáre subscribe goríba, ar zodi faro añár page ore yó follow gorí diba. Uggwá like diba, ar zodi kissú zodi kahanir bútore zodi onorattu zodi video banai dibar icca tákile comment box ot mazé likí faribá, sual ókkol gorí faribá. Aññí dé asé kucíc gorim tuáñrar asé solution dibálla. Assalamu alaikum.